Sangih mani kopu phrapinchaoh rak eh bai, tar aide bon tar chu, tar ol theng si namka, tar aide nga takngar, nga chiang takngar muin rama phrapinchaoh chindi ko roh su bai bai. Sangih mani usun lau ple pena apum. Kua no, tar aide nga takngar apum tu sama kiam lik. Usun an pe ava ngar ha te u namas. Kedat mu usu tong usun lau pena apum. Gideon, no? Gideon, da chindi. Mus i ke, no? Gideon. Atar aide an nga tang bon lai. Gideon, no? Long Gideon usun lau. Khu Israel, khu Israel ti khu phrap Yesu pen i ni. Khu Israel ni khu pen kuan ling khu i tui. Pri Aigupta tui. Pen kuan ling i chano bai no. Sam tu pri Aigupta tui pen kuan ling i chih kan sam nambon lang sangih, lang chih kan ko nambon. Ke bon suam kai to ta de im chindi pan pan i dam. Chindi ke chih kan ru bai bai, ngiap bai bai. Olda ke rak phrapinchaoh. Phrapinchaoh e, e pertek bai bai, ke chuat e, chindi ke kha rak phrapinchaoh ko. Phrapinchaoh ren e ta ke chuat. Mus da Mosi. Sam tha pri Aigupta. Mosi li ple khu de hai am. Tual sen lu. Kan ngiah bo kuan i nam dok pa. Ne to karmi ar kol vitro chal chal ne tual sen da chindi. Tang kan ngiah tang kuan i chindi te sakrau sakol han sen chindi lai kuan i a. Hung bai bai. Kadi Mosi a li ple sam phrapinchaoh ren e ke na pri kho kho Kanan da chindi. Sam ti phrapinchaoh ren e pri tha di, khu Israel ni akut mu tha pri tan me tui. Sam khu nam tak ngar muin rama phrapinchaoh le. Vai a mu pio, a mu de chindi, phrapinchaoh ta ke chuat de chindi khu nam tang tru. Nam tang tru ko that that i de khu i vairang kadi khu ol ko, khu ko sun vairang. Ha, khu ko chih toi chen i mon mon te de ne i ku kuai phra im phra man phra chet chen di lai. Keda vai bon mu tu pri kho kho chen di. Nam ku kuai phrapinchaoh le. I kadi, khu i kadi vairang chindi chindi mus chauh phra khu ko. Ha, khu ol kia bai. Ne chindi ko khu Israel kadi ko sun vairang. Ola khu a vairang a va theng phrapinchaoh. Khu ku kuai phra samiu samiu chindi, ku kuai kur, ku kuai pai ku kuai ma chindi hung bai. Sam kopu kiang khu nam rak chindi phrapinchaoh theng khu. Di tu sama kiam lik te da, phrapinchaoh sa khu da. E, i kadi u pung khu Israel da chindi. Olda Midian chindi, khu Midian a va u pung khu Israel. Sam ti an phrapinchaoh e pri tan me tu di ko khu Israel kadi a tal pertek theng. A pen kuan ling theng, no? A pen kuan ling theng chindi. Tar le khu kha rak phrapinchaoh theng. Phrapinchaoh e, e pertek bai bagda te phrapinchaoh ke chuat khu theng. Sam mu khu pio chindi, a va tar vil theng phrapinchaoh. Baga pertek chindi, a tang theng phrapinchaoh. Mu khu tang phrapinchaoh chindi te phrapinchaoh ko sam tar yong, e khu na ring ding chuat theng. A va chuat le chindi ko a pio theng. Baga pio chindi te a tar vil theng phrapinchaoh. No, a i da ni kai ne chindi bai. Ola tu parla e ko. Mui prtek te, ha kha phra bai. Sam de a pio chindi ko, ava thing. Sam mui de a lankha tal prtek chindi te, a kha tru theng. No. Sam ava bil yo ka de ava mu rak suam priang de a pio chindi ko, namlu hung theng le. Kai ne chindi bai no. Ola khu Israel chindi ko. An bulung. Ne chindi sang bai bai i ni no. Nuk mon mon no i da ni sang ye ko no. Mui de pio chindi te, ta ke chuat de ni nam do tang le. Sam mui de prtek chindi te, ro a tang tru theng. Kida phra pin chau ni phom han mon mon no. Khana e ne o te. Pe mui nam polai long, mui nam do mu rak chindi pan pan tru chu o. O ko nam do mi le chindi khanda e ne o te. Nga da bai do thang. Kida phra pin chau te nam da. Mui ke prtek, phra pin chau e tar yong e baga da te. Phra pin chau te tar yong bu theng. No, ava ke chuat ke theng, ava e ke mu pio theng. Sam ke a lan pio chindi ko, nam do phra pin chau theng le. Chindi a kha vai theng samiu samiu. Sam phra pin chau ko nam do ke a kha vai bai da chindi. A tal prtek chindi ko, a lan kha chu theng phra pin chau. Mui ne chindi khu Midian chindi, khu Midian upung i Israel theng. Mui ne chindi terle khu Israel kadi te ke chi kan ru bai. Lu to ti ngu chindi. Mui nga ti ngu chindi khu Midian kadi. Ha, pin chum mo lung chindi tum tru marang. Ha, sik kadi phreu tru. Ha, ke kha ti i Israel. Sam ke mang ne kadi ke a li hai am. A li hai am. Olda khu Israel kadi na, nam mang rum suam le. Nam mang rum suam. Ke chi mar ko baga ple lu li ving kadi, khu Midian kadi a li ving tik tik. Ke chi kan ne ko mui, tam nga bon ple, tam nga bon pek, mui ne chindi khu Midian kadi a li theng tik tik, olda khu Israel ni. A nguat kai, ha, nam mang rum suam, chindi ke prtek bai bai, ke prtek bai bai. Mui ne chindi ke ko a kha rak theng phra pin chau. Phra pin chau e, e prtek bai, khu e prtek bai. Ke chuat e e chindi ke a kha rak theng phra pin chau ko. Phra pin chau ren e theng ke na ta ke chuat. Olda mus hung da Gideon da chindi no. Mani ung sun khu ple pe na a pum hung ni. Sam Gideon ko mon mon te ne ta kamrang lung. Keda ko pu ke pen kuan ling Midian chindi. Hu ko, di tang nam mang kamrang le. Olda mui hu ti ngu ni. Hu ra ti ngu. Ta tham tui, kai rang tham tui. Hu ra ti ngu, yak e i Midian ol de da. Hu ti ngu, mui hu ra ti ngu ni, phra pin chau ploi chur tru taman kang rau de. Sam taman kang rau ni tru chin ta thau kua. No? Chur tru ko, ol Gideon ra ti ngu ni. Hu tru rak Gideon da chin di. Hei, ta kamrang da chin di. Ta kamrang e. Da. No. Ta kamrang. Phra pin chau a neh kom mi, phra pin chau muh kom mi a da chin di. Mui taman kang rau chin i ni a tu lau. Ta kamrang e, phra pin chau muh kom mi a da chin di ko. Ha, pa thau e, nam muh kom o do. Chin e la, bak phra pin chau muh kom e chin di te po. E pin kuan ling i i da. Ha, e prtek bai, chin di, chin di. Ha, khu plet ta an di na. Sam taman kang rau lau theng. To ti, mih lu chau kamrang de, e mih ke chuat khu de, da chin di. E mih ke chuat khu de. U a chau mih nam an ha, a da chin di. No taman kang rau da chin di. Ha, bak an mon chin di te. U nga muh ngom u ngian, u nga vingli su, u nga tang e mai, sam u nga ren simpuk cho phra pin chau, mu u mat ren ni, Yak lan tha ne no da chin di, da hung ko li su tang sam mai kadi simpuk cho hung ren. Sam ta thau ndi ko chau Gideon e simpuk cho mih kadi muk kai ra ang ni da chin di. Hu muk kai ra ang chin di ko ta an di kon katuk ni, hu khen kon katuk no. Sam hu chuk ra ang ni ko, a le tu ngal. A le tu ngal chin di ko, sam simpuk cho kadi ngal a kat hai. Sam theng hu ko a bil lan. Ta an di ko bil lan. Sam Gideon ni sang ba bai. O, chin di ta thau ni. Nam ol le. O, taman kangrao phra pin chau ni. U ol, u ol ngai hu mun mun ha no, u ngai yam du a da de chin di. Bak i ol taman kangrao chin di te ke thang de ngai yam chin di kwa. Ke da phra pin chau up tu luat. Yak du e mih muh phom nim nim e, mih nga nam yam, da chin di. Chin di te sam taman kangrao, o phra pin chau tu lau theng. Gideon e mih u nga lau mih chi chin di e. Bursi, o, ma pa pi kadi, khu pi kadi, ku kuai rang, Baal da chin di, mus chau phra ne, Baal da chin di, ku kuai Baal chin di ko, e mih tuk lu hai am me, chau phra ku kadi, e mih tuk lu hai am, sam mang tang nga da sene riang ko tung ne la kai puk cho min ni mang phi da lai no, pung ten hung kadi, kai ne bai no min di ko ting hai a me, da chin di. Sam mi puk cho to o e, phra pin chau sum muk. Ne chin di ko, hu nam yak chi kai sangi mu pri thang ni hu nam yak chi, tak bim hu rak ta pe de kadi. Chau phra Baal kadi ke tak lu hai am, sam teng tri da chin di ha, no ti puk cho phi kadi ko va teng hai am. Sam simpuk cho phra pin chau chin di hu ren muk. Pri thang ko, halala, i pri kadi, i pru kadi, roi ko ol chau phra de a lu hai am. Ha ye la chi chin di a, lu piam, lu piam da. Sam ke a mas tu ne Gideon ke chi chin di a, da chin di. Sam ke lan to kang hu pa ke, ke rak. E, pa thau e, e le tu kuan mi Gideon. Lu piam hu da chin di. Sam pa ke ko, mu tha plak kuan de ko no. Ha, pi nga mu tha plak Baal ha, chau phra Baal ha. Khanda Baal ne phra mon chin di te e hu kan rang de lai lu, da chin di. Ol da i hai am kadi ko. O, an mon lai du, sik da lai du, mu tha plak Gideon. Chin di ko sam Gideon ko put pi, no? Put pi tu ru. Da chin di ko i tu tar chu. Ke e tar ai de lu bang khu Midian kadi. Ke u pung e chin di ko e lu chuat lai, e lu le tha ti ke. A da chin di ko. A chi sik, a chi sik sam Gideon ni a pin tu khong song. De tang khun ho kham a pin tu chin di. Sam theng ta pe de kadi ke mi lan tha ving tha tui e, mi lan lau e, mi lan tha ving tha tui, mi lan tha ving tha tui, mi lan tha pru mo tha tui e. Chin di, ha, e ih lan kha raktar chuh klo ih. Sam keu a pintru sik mo lung. Samtheng, ke kamni te, Gideon kadi ko ngar ri ui, ha khe Israel kadi po atar chuh bu e. Da chindi ko khun ho kham kadi tar rak chuh muk de keu ko. Pri, khe Midian bu khe Israel a nga tar tik kamni. Mui nga tar tik chindi, phrapin chauh lau to Gideon da. Gideon e, ih mi kadi hung bai bai da. Hung bai bai chindi bak keu tar bang bak keu, bak u e keu pe chindi ko keu nga thang de, kop de kamrang, kop de hung chindi ava pe khe ih chindi keu nga thang. Ol da, thankhu o nga nam mas lai, keu nga nam mas thankhu o. Ne chindi ko, e keu ving e tarka, da chindi. Sam Gideon ko a da mon. Ke, ih dudu kadi, ving e, da chindi ko. Ih ar song ar ring a ving, da chindi. Ih ar song ar ring a ving mare. Sam phrapin chauh ying da bu. Gideon e, ih yang hung bai. E keu mas thankhu o chindi. Ih hung bai bai te. Du keu da kop de kamrang. De kha pe khe Midian chindi keu nga da. Ol da u nam do ih hung da. Ih lain lain chindi. Namchang pe, khe Midian hok hok ke da. Than kopu thankhu o keu nga pe. Chindi ko, e keu mas thankhu o, e keu mas u rak keu, e keu mas u kor keu, chindi, lu e ving theng tarka lai, u nga ple mi, um rong tha di, lihchur keu e da. Sam e keu tiang um da. Mui tiang um chindi, ih tarka te, nga um nga lih chindi, tiang chindi no, chindi kha yot chindi, ih min ni nga lih da. Chensuh, tiang chindi te yak lih da. No, ne chindi ko, Gideon ko, sik de kadi hai am lihchur tha, um lastui, no, um lai um mo tui. Sam ih tarka te, alala kup chindi, tiang um, no. Chensuh keu tiang um. Keda ih tarka te, bek um, na tih de, chindi keu tiang um. Sam, Gideon ras lih ih tiang um min di, ne ih vai pria pan. Ne ih vai pria pan pan nga lan kha bang, ih pinsen pinsen kadi. Chindi te khanda e ne chin ih te namchang pe hok hok. Namchang pe bon bon. Keda, ato ti ih tiang um, chensuh kadi. E ving hai am. Ne to ih vai pria pan pan Gideon a lih lan. Sam, eng lan bang keu chindi. Gideon ko, dudu ngian lai, keu ne chum mo lung, de ne vai pria pan chindi ko. Keda phrapin chauh lau hung da. Gideon e, bak mi ying dudu chindi te, lih tape hok, lan kha tak ngar, ta pau kek keu kadi. Da chindi. Ol da, tape hok ni hung lih lan, keu ne kai rang ko no, sam tha, peing tui, khe Midian kadi amu. Sam keu rah chur, sam ta pau kek ka ar, kar lan tak ngar. Keu da ne phrapin chauh chauh. Gideon e, rah tak ngar e, keu nga lau ne, da chindi ko. Kar rah tak ngar ko. Kar ih ka ar ni, tar lau yet ol yet rmu de da. Ih hok ni da. Ha, semvo, u yet rmu da. Mi yet ol ni. Ha, tha arang tui. Kai mun lung ni. A loi, loi chur chur da. But, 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 chindi, loi chur chur chindi ko. Ha, sum e kadi, timu, sik e kadi, hai am ni. A taklu hai am da chindi. Sam hok ni plin luat. Hok ni sam da. O, adi te ne, wait Gideon du da chindi. Wait Gideon du, a da chindi ko. Ha Gideon, chum Gideon kadi, nga tru pe e hai am du, a da chindi. Bak ava plin e chindi, Gideon kar tape ni ava mas. Phrapinchouh ava e pe chindi, ava lu phom no. Samkar ara ro mare, sam lau to tape de. Ke sik Israel kadi e ro ye. Phrapinchouh ava ap thatu ti e ke. Ke ne, ke ava sum e ava ong, ke ro ye, ro ye, da chindi, pe nga rak li da chindi, ta phrapinchouh na bu, wai Gideon chindi de, tar ai de nga rak na da chindi, alala ke chur bang chindi ko, ke rak chindi ko. Bang ko nam chur bang mon. Ke kliau ngal chindi ke putpi. Ha, ke putpi chindi ke kliau ngal chindi ko. Ke Midian kadi ke tar ai de tar bang chindi. Tar piam klo i klo an. Sam ke ava pe, ava chot, ava lot tha ti ke i chindi kua, no. Olda sangi mani, usun e kamrang ne te. Sani khuriang e o, kle tu ti ye. Lu mas bai, no. Khuriang e ni, kle tu ti ye. Tu ti sem ha, tu ti maran ha. Khe khe ha. Nam an lai, mon mon te, kle tu ti phi. No, kle tu ti phi sani. Olda lu chot. Lu chot chindi ko, sani tasra khiang chindi a phreu tru. Sam i tarka ava yum tru, ava mas tru, phra im, phra man, phra chet. Kamni te, khe ni, i mas tru phra ni yinglaing bai. Keida phrapinchouh da sane. Eng ple than kho o, nam lu i hung da. Ne i perlaing, i chumki kadi e, ro ye, phrapinchouh ava ap tha tu ti e. Taman kangrao lau to Gideon na da, u chau mi nam an ha, a da chindi, no. Ne chindi len, i e ko, phrapinchouh ava chau e, ava chau e, phrapinchouh ava lau. Ne chindi ko, kuanmai, i yum yam, kuanmai, ava plak ngai, wi ngin de kadi e. Yak semchek, no. Yak ringut, ro ye, phrapinchouh ava ap tu ti e, kuanmai kadi, e ke lot tha ti phrapinchouh, hautar ai de nga bang. Lu da chindi kamni te, no. Keida nga bang na sane, nga lan kha bang na wai chindi ha, nam an lai sani te. Nga suh tong, no, nga suh tong hung hung. Lu tang tang no, lu suh tong hung hung, lu ro chong man man. Sam tu parla e te, i mang chak ni yanglaing bai no. Sale, nga khat phom e, chak kua no. Sam chak chindi tangar i, krai ple, i ngok yong yo phra. Chindi lu bai, lu li kamrang de. De ko ava mo ngok ne kadi, ngok tik tik e. Mu chih kan ko ngok yong yo phrapinchouh e, no. Mu kha mu, mu deng kai, mu deng stu chindi ko. Phrapinchouh rak ri yang hai am. No, phrapinchouh rak de sene, ngok yong phro chindi chang bu mana. Olda, mu de tan chindi te, suh tong, sekdum kingsang, ai ngai phrapinchouh e. Bak, suh tong hung chindi yong phro tik tik chindi te, khu de ni nga lot tha ti phi. Ne chindi, a yi mo bai, a yi mo bai no, kuan mai, ava mas tu phra kadi, yak mu lap, yak mu lap da ni, yak chih kan nam da ke no, chih kan e, o nam da ke. Lu chih kan len ke da mu chih kan chindi ko, yak mu lap da ni te. Yong phro phrapinchouh e, suh tong tha hung e. Min ni lu chih hung hung. De sam mat mo ho sama kiam lik chindi ko. Mo to suh tong, suh tong ko i tarka, da de nam mo, ke da, nam krik hok hok, phrapinchouh, no, de lu ne ko lau, sam khu de kadi, yeng ne tu ti phi, O Phra Pinchouh e, klo tru chin di. Suh tong tik tik, suh tong tik tik. Lau tik tik, lau tik tik kua. Lau na moing de. Chin di no. Chih hung chin di te. Wih ngin Phra Pinchouh baga, khatw phom ih mon. Lau ple ih kadi te. Ih tarka namlu bon kadi klo ngalu phom tru. Klo klikla chin e ko ngalu phom tru Phra Pinchouh no. Ih mangpi nge namlu bon kadi klo ngalu bon tru. Ne chin di ko no kuan mai, apum tu sama kiam lik Gideon ni, apum hung ni, Gideon ni hung da de, de nam mang kamrang kua no. Hung kasei bai, hung dudu bai, ti nguh de ko, bon ra ti tu tham. Keda Phra Pinchouh te tru lau sene, ih kamrang e, ta kamrang e da chin di. Sini, chum e ni, ih tarka te nga thang de, de nam mo ne, de nam mas ne. Keda Phra Pinchouh te ol mih ne, ih mang kamrang ke no. Hei, mih mang kamrang ke. Ta kamrang e, ya kamrang e. Phra Pinchouh te sunrak pe chin di. Olda, de chang bu, de mo bu, chin di, lu suh tong, lu lih kamrang tha, Phra Pinchouh tik tik chin di, ne chin, Gideon, e mang kamrang e, e bangmo ne. Chin di u, tersun e kamrang ko no. Khe hai hai am am, rinding rak Phra Chouh phreu sap se kam.